Nɔ mlɔ́ ayǐ bɔ è nɔ mɔ afɔ ayizɛ́n ǎ. Mɛ ce mi kú dó lě hwenu, mǐ ko ɖo azǎngagbe bɔ é nǔxwasun sín azǎn 13gɔ́ gbe. Nǔ e jɛ ɖo to lɛ́ɛ é ɔ́, fɔngbe ganxo mi ná ɖu le tɔn. Xóta lɛ́ɛ ɔ́ ɖě ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé togán Patrice Talon é kpódó acɛkpa kpó ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ éhɔ́nmɛ azǎnga mɛ tɔn, mɛ jlé azǎngagbe tɛgbɛ ɔ́, yě nɔ jínjɔ́n ayǐ bó nɔ bló kplé yětɔn. Kplé énɛ́ ɔ́, yě bló éhɔ́nmɛ nyí gǔdo gúdo tɔn e yě ná bló kpódó mɛɖaxó Patrice Talon kpó é. Xó tɛ́tɛ́ ka tɔ́n ɖo fínɛ́, gbe tɛ́ Patrice Talon ka sɔ́ lobo dó hɔnnyitɔ́ tɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun mɛ jlé dɔ̌nkpɛvú éhɔ́nmɛ tɔn din lɛ́ɛ ɔ́, wɛndómɔ mǐtɔn yaɖéyaɖé lɛ́ɛ nɔ yi jí, bó nɔ ɖ'é jí gbɛgbɛgbɛgbɛ. Wɛndómɔ mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ e ko nɔ zán é ɔ́, nǔgbó wɛ é nyɔ́ dódódó. Lo afɔkú e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ, yě ka tunwun a jí? Ali tɛ́tɛ́ nu yěɖɛɛ ko nɔ zán dó a jí ɔ́, mǐ yi kan xó byɔ́ yě dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ, bó ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, mǐ ná sɔ́ lobo sɔ́ gɔ́ nú yě lɛ́ɛ, se a? Mi bló miɖée ɖó, mǐ ná vlɔ́n bǐ sín kan nú mi. Mi vɔ́ kú dó hwemɛ, se a? Lě un ko ɖɔ gbɔn mi wɛ é ɔ́, togán Patrice Talon é kpó acɛkpa tɔn kpó ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ, bɔ kplé e nyí azǎngagbe tɔn tɛgbɛ tɛgbɛ bɔ è nɔ bló ɔ́, yě yi hɔn, bɔ hɔnnyitɔ́ lɛ́ɛ kpó é kpó ɔ́, yě cí te bó sɔ́ gbeta ɖé ɖé. Nǔgbó nǔgbó ɔ́, kplé énɛ́ ɔ́, gǔdo gúdo tɔn wɛ é nyí, bɔ yě kpó Patrice Talon kpó ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ lobo bló. Gbeta étɔn sín mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, ɖě ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖo ayǐglɔ́dɔ́kun mǐtɔn sín ali nu ɔ́, titomɛ e nyí pipeline tɔn é ɔ́, bɔ é kpé kpódó Niger sín to ɔ́ kpó ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn din é vɔ́ to nǔ ɖó ali mɔ̌hunkɔtɔn nu, bɔ ayǐ e jí yě ná nɔ, bó ná sixú ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è vɔ́ nǔ vɔ́ to ɖó ali énɛ́ ɔ́ nu. Mi, to mǐtɔn sín nǔnywɛ́ dodó sín ali nu ɔ́, è vɔ́ to nǔ mɛ. Gbɛ̌ta e ko ɖo tete ɖ'ayǐ bó nɔ sixú nya xɛ ɖo nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, è gbǐdí bǐ xwíí sín, bó sɔ́ titomɛ ɖěvo ɖěvo ɖ'ayǐ din, bɔ titomɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ è nǎ wa nǔ xwedó. Hwɛɖiɖɔ sín ali nu ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé è sɔ́ fí ɖokpó ɖ'ayǐ din, bɔ fínɛ́ wɛ yě mɛ e nyí Benɛ́ví ma tunwun ɖ'ayǐ ǎ, bó ka ɖo gbějí gbějí, bó wá tunwun din bó ba ná wá xwé lɛ́ɛ, bɔ è ylɔ́ yě ɖɔ afro-descendant lɛ́ɛ é ɔ́, fínɛ́ è nǎ nɔ yi din, bɔ wěma tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ nyí blǒblótɔ́, bɔ é lɛ́lɛ̌ dó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, è ko to bǐ xwíí ɖo fínɛ́, bɔ yě jɛ fínɛ́ ná nɔ bɔkun nú yě bɔ è nǎ nɔ bló. Nukɔnyiyi to tɔn sín ali nu ɔ́, titomɛ e è ylɔ́ ɖɔ PND bɔ é ná bɛ́ sín din, káká sɔ́ yi xwe 9 mɛ gbolo mɛ dɔ̌n yi nukɔn dɔ̌n bó jǎwe ɔ́, è vɔ́ to nǔ ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu. Wǎ tomɛ bó wá nyɔ́ nǔ sín ali jí ɔ́, è lɛ́ vɔ́ to nǔ ɖěvo mɛ. Titomɛ ɖé tíin bɔ è sɔ́ ɖó te din mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ fínɛ́ ɔ́, è nǎ sixú wa nǔ, bɔ Ganvié ɔ́, è nǎ bló ɖó bǐ din bɔ é ná mlɛ́, bó ná ɖo hwezéhwezé bó ná kɔ́n wě ɖésú titewungbe. Fí e è nǎ gbá bó vɔ́ bló ɖó é, nǔ e è nǎ vɔ́ gbá yɔ̌yɔ́ cɔ́n é, titomɛ e è nǎ bló ɖo ali nɛ́ nu é ɔ́, è vɔ́ bǐ xwíí to mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lanmɛnánɔɖagbe sín ali nu ɔ́, dotóxwé ɖokpó ɖokpó 14 tíin din bɔ è nǎ gbá, ɖo tají ɔ́ ɖo Glexwé sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n. È sɔ́ nǔ ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɖó te bó ná bló. Mɔ̌ jɛ́n wɛ dotóxwé e ná kpé nukún dó vǐjiji nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn wú é ɔ́, è nǎ gbá ɖaxó ɖokpó dó Glexwé sín to ɔ́ mɛ. Xá e mɛ mǐ ɖe sín ali nu ɔ́, è to nǔ ɖo ali énɛ́ mɛ kpódó agbankúnnyi tomɛ kpó. Xá e mɛ mǐ ɖe ɔ́ sín ali nu ɔ́, ali ɖaxó ɖaxó ɖěvo lɛ́ɛ tíin din bɔ è nǎ bló ɖo Adjaha káká wá yi alikpénɔkantɛn ɖaxó e tɔ́n jɛ xu ɔ́ tó dɔ̌n ɖo Fidjrossè é ɔ́, hɔn sín alikpénɔkantɛn Adjaha tɔn káká káká wá yi tɔ́n ɖo Fin Pavé ɖo Fidjrossè nɛ́ mɛ, xu ɔ́ tó dɔ̌n nɛ́ ɔ́, è nǎ vɔ́ ali mɔ̌hunkɔtɔn bǐ xwíí bló. Nǔ gěgé tíin bɔ è nǎ vɔ́ to ɖo hɔnmɛ ɖaxó e nyí Nikki tɔn é, hɔnmɛ ɖaxó e nyí gblogblo jí, bɔ è nɔ bló Gaani sín xwe ɔ́ ɖe ɔ́, è nǎ vɔ́ nǔ vɔ́ to ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu. Womey ɔ́, è nǎ vɔ́ nǔ vɔ́ to. Womey ɔ́, ali ɖaxó e gbɔn aná wegɔ́ Womey tɔn jí bó yi tɔ́n ɖo dɔ̌n é ɔ́, è nǎ vɔ́ ali énɛ́ ɔ́ ɖésú bló mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ali gěgé tíin bɔ è nǎ bló mɛ, bɔ é ná nyí ali ɖaxó ɖě tíin bó nyí Gbetié Makosso bó gbɔn fínɛ́ káká gbɔn Agbǒmɛ Kláví sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, è nǎ vɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló, bɔ ayǐkúngban ɖě nyí wɛ a titomɛ è nǎ sixú bló dɔ̌n é a vɔ́ bló. Gle sín ali nu ɔ́, è sɔ́ titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ mɛ, bɔ yě mɛ nyí mɛ bó nɔ dó jinukún lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ɖu nǔ gěgé sín le din. Ɖó acɛkpa mɔ ɖɔ mɛ jlé jɛ e è nɔ sɔ́ bó nɔ vɔ́ dó nǔ mǐtɔn nu, akwɛ́ tɔn ɔ́, è nǎ kpɔ́n bó to sín xwe yɛ xwe káká sɔ́ yi xwe mɛ mǐ ná byɔ́ ɖo nukɔn dɔ̌n é. Mɔ̌ jɛ́n wɛ akwɛ́ e sixú sa fí e nyí avɔkanfún kwín tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná é, yě mɛ e dó lɛ́ɛ lě è nǎ sixú bló gbɔn é ɔ́, kan nyí nǔ sisa tɔn xwe yɛ xwe tɔn ɔ́, ká yi byɔ́ xwe ɖě ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, acɛkpa ɖésú ɔ́, é to nǔ ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu. Togán yɔyɔ̌ ɖěvo tíin bɔ mǐ ma ko sɔ́ a? Hǔn tito mɛ e sixú bló ɖo fínɛ́ nú mì jɛ hǔngbó jɛ gangbé hwe tɔn nu é ɔ́, è nǎ gbe ɖɔ è nǐ bló tito mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí bónú nǔ bǐ ní dó ganjí, bɔ é nyí kplé gǔdogúdo tɔn bɔ yě nyí blǒblótɔ́, bɔ gbeta ɖaxó ɖaxó e zán gete ɖ'é mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖó xa ɖó te nú mì é jɛ́n mǐ kó ɖe nɛ́. Ali énɛ́ ɔ́ nu jɛ́n mǐ ka ná ɖɔ, mɛ mɛ ce lɛ́ɛ, mi ɖó yɛ e ná dín din lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, hwe tɔn nu su nǔgbó bɔ mɛ ɖé wa nǔ tɔn ɖé hǔn è dó gbe tɔn n'i. Togán sí jɛxá Patrice Talon xomɛ hun ɖésú titewungbe bɔ xó e ɖo así tɔn é ɔ́, é gbɔn yɛkan nɛ́ mɛ, bó nyí ɖiɖɔtɔ́. Yɛ e ná dín din lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ mi ná jɛ mimɔ jí. Nǔkíko awǎjijɛ mɛ ɔ́, Patrice Talon é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔ e wɛ zɔ́n è jǐnjɔ́n kplé mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, hɔn énɛ́ è blǒ é ɔ́, ɖó xó ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ è kó kɛ nu d'é wú. Gbeta e è nǎ sɔ́ lɛ́ɛ ko sɔ́. Émí jló ná gbɔn yɛkan lěhunkɔtɔn mɛ, bó ná kpa gbe nú hɔnyitɔ́ émítɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó. Émí dó gbe mɛ bǐ xwíí ɖɔ mɛ jlé éeǒ mɛ, mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́ ɖo bǔ ɔ́ xwe nabí ɖé é wɛ è sɔ́ ɖó te, bɔ azɔ̌ nyí ɖaxó ɖaxó é ɔ́, è dó bló ná ɖe din. Hǔn lě e xomɛ hun émí gbɔn é ɔ́, émí ma ɖɔ nú yě ǎ ɔ́, lě e é nylá, é víví nú émí ɖésú titewungbe, bɔ émí tunwun nú yě wǔvɛ́ yě se, gbeta mɛ ɖokpó ɖokpó sɔ́ bó wa azɔ̌ tɔn bɔ é mɛ. É ɖɔ xomɛ hun émí ɖésú titewungbe bɔ yě nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ nú Benɛ́ to é ɔ́, é kún bɔ wǔ ɖěbǔ ó mɛ, é kún bɔ wǔ ó, é kún bɔ wǔ ɖě ó, é kún nyí nǔ bɔ è sɔ́ nyi ado jí bɔ è sɛ myɔ dó ó. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, è blǒ bó yí gbe ná. É nɔ jɛ hwe ɖé lɛ́ɛ nu lɔ káká bɔ ɖibla hɔn jó dó wɛ è nɔ ɖe, è nɔ kpɔ́n káká ɖɔ yége, azɔ̌ tɛ́ ɖíe? Émí ɖésú hwe ɖé lɛ́ɛ nu émí nɔ nylá hun káká, nǔtɛ́ wɛ zɔ́n émí kɔn nɔ bló mɔ̌ a jí? Bónú nukɔnyiyi ná sixú tíin, bónú nǔ e nyí hudó to ɔ́ tɔn é ná sixú bló ɖó ganjí, bónú nǔ bǐ ná nɔ ganjí wú wɛ zɔ́n émí nɔ sixú ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Hǔn émí dó gbe tɔn nú yě ɖésú titewungbe ɖ'é jí, ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó zán agbaza, mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́ nǔnywɛ́ ɖó ɖo azɔ̌ tɔn sín ali nu é, ɖě é sixú bló gbɔn káká bɔ azɔ̌ tɔn nyɔ́ é ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó xo kan énɛ́ ɔ́ ɖ'é jí. Hǔn émí gbɔn fí bó ɖo gbe dó ɖokpó ɖokpó yětɔn ɖɔ lé yě hɛn azɔ̌ ɔ́ káká wá vivɔnu din bɔ mɛ ɖěvo ná sixú gbɛ kan dó azɔ̌ énɛ́ ɔ́ nu. Ɖó è yi kpɔ́n Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, lé azɔ̌ è wǎ káká jɛ fínɛ́ din é, lé è tunwun nú yě ɖ'é jí. Émí ɖésú émí gbɔn fí bó ɖo gbe tɔn dó yě ɖɔ lé é ná cɛ nú yě káká ɖɔ yě ní kú ná wǒ lóó. É ɖɔ xó sɔ́ yi ɖó é ɔ́, yě bǐ sí te, bó xo alɔ nú Patrice Talon, togán énɛ́ ɔ́. É bló kplé gǔdogúdo tɔn, é nyí hɔn ée è nɔ yi azǎngagbe tɛgbɛ tɛgbɛ kpódó hɔnyitɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě xo alɔ n'i ɖésú ɖo fínɛ́ titewungbe bɔ é nyí nǔkíko awǎjijɛ sín nǔ. Mǐ se énɛ́ ɔ́ yi ɔ́, mǐ tunwun tɔ́ nɔ mɛ jlé mi lɔmɔ̌, mi kún ná hwe se gbeɖé kpɔ́n ó. Mǐ wá tunwun tɔ́ nɔ mɛ jlé dɔ̌nkpɛvú mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, égbé din wɛndómɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ɖ'é jí gbɛgbɛgbɛgbɛ, Facebook wɛ a, Instagram, TikTok kpó ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpó, bɔ mɛ ɖěbǔ ɔ́, kɔ dó do jɛ́n è nɔ ɖe din. Mɛ ɖé sɔ́ ɖó hwenu bó nɔ ɖo nǔɖé bló ǎ, è tɛ nǔɖé bló wɛ káká ɔ́, è nɔ ɖo kɔ dó do, è ɖo vǐtɛ́ wɛ o, è ɖo ali jí o, è ɖo kɛkɛ́ jí o, fí ɖěbǔ è ɖe ɔ́, kɔ dó do jɛ́n, alokan zínzín jí è nɔ ɖe tíntíntín, hwebǐnu wɛndómɔ lɛ́ɛ jí wɛ è ɖe nɛ́. É ka ɖo mɔ̌ có, ali tɛ́ tɛ́ nu zán ɖé wɛ yě kɔn nɔ ɖe tawun bɔ nǔ ɔ́ kɔn nɔ syɛ́n sɔ mɔ̌ a jí? Mǐ yi kan xó byɔ́ yě dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ, yě tínmɛ kpɔ́ ɖɔ mɛ jlé TikTok wɛ émí lɛ́ɛ mì nɔ zán tawun mɛ jí, Facebook wɛ émí lɛ́ɛ mì nɔ zán, ɖɔ xomɛ nɔ hun, bɔ mì nɔ kpínkpɔ́n nǔɖé nǔɖé tíin ɖo fínɛ́, nǔ e jɛ ɖo to lɛ́ɛ é ɔ́, émí lɛ́ɛ mì nɔ se. Nǔ ɖěvo tíin bó nɔ sɔ́ akpakpa mɛ bɔ mì se énɛ́ ɔ́ nɔ víví nú émí. Mɛ ɖěvo tínmɛ ɖɔ lé Instagram jí émí lɛ́ɛ mì tɛ nɔ nɔ tawun ɖ'é jí, lé nǔ víví lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ dɔ̌n wɛ é ɖe. TikTok wɛ nɔ myá nukún nú émí lɛ́ɛ, mɛ ɖěvo wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Mɛ ɖěvo tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé ɖě tíin bó wá din bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Snapchat ɔ́, énɛ́ ɔ́ jí wɛ émí lɛ́ɛ nɔ, bó nɔ wá zɛ kpá ɖokpó ɖokpó gbɔn Instagram ɔ́ jí. Mì nɔ kpɔ́n yɛ e hwɛ̌n bó nɔ dó nǔkíko bó nɔ dó ɖe ayi ɖɛ ɖ'é jí. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́ mì nɔ kpɔ́n. Mɛ ɖěvo tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔ e nɔ ná nǔnywɛ́ mɛ bó nɔ kplɔ́n nǔ mɛ bó nɔ ɖe mɛ dó ali jí é ɔ́, é dó ba wɛ émí lɛ́ɛ mì nɔ ɖe bó nɔ ɖo wɛndómɔ lɛ́ɛ jí gbɔn wɛ bó nɔ ɖo yiyi wɛ ɖ'é jí. Hǔn yě gěgé e ɖɔ xó fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ká tunwun ganjí ɖɔ mɛ jlé ɖo wɛndómɔ jí ɖé yí hwɛhwɛ ɔ́, nǔɖé nǔɖé tíin bó nɔ́ wá jɛ, bɔ é nɔ́ wá fyán mɛ. É wɛ nyí awǒvi abǐ akóbá e nɔ́ wá kplá mɛ gbɔn fínɛ́ nú è ma tunwun zán ǎ nɛ́. Ɖó fínɛ́ ɔ́, alɔ sɔ́ dó gǔdo nú mɛ, è gbɔn wɛndómɔ yaɖé yaɖé lɛ́ɛ jí bó sɔ́ alɔ dó gǔdo nú mɛ, abǐ bó dó nǔɖé sin xá mɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, abǐ è nɔ tɔ́ wǔ dó gǔdo ná mɔ ɖɔ émí ɖó lě, émí ɖó azɔ̌ lě bó ná sɔ́ nú mɛ wɛ, émí ɖó nǔ lě bó ná sa wɛ, émí lɛ́ ɖó nǔ lě, a tɛ́ hwɛ tɛ fɛn jí din ɔ́ tɔ́ lɔ lé hwɛ ná yi tɔ́n jɛ fí lě, bɔ fínɛ́ hwɛ ná tɔ́n jɛ, hwɛ wlán nǔ lě kpowun din ɔ́ kwɛ́ ná wá nú hwi, nǔ e hwɛ zɔ́n ná wá, abǐ azɔ̌ towe ɔ́ ná jɛ así towe. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé awo wɛ è nɔ́ ɖó nú mɛ gbɔn wɛndómɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí, ɖɔ é ko wá émí nabí ɖé nabí ɖé, mɛ ɖě tínmɛ ɖɔ lé é ko wá gbɛ̌ émítɔn lɛ́ɛ bɔ é nɔ́ vɛ́ yě ɖésú titewungbe, bɔ a ma nyɔ́ bló ǎ bó yi tɛ fɛn nǔ e jí a nǎ tɛ fɛn ɔ́, é nɔ́ hɛn lɛgɛdɛ wá nú mɛ ɖ'é jí. Hǔn adǎn mɔ̌hunkɔtɔn e nɔ gbo mì, é gbo mì ɖo Snapchat jí, bɔ a vɛ̌ sín mɔ wɛ sín bó zín, bó ná yi tɔ́n jɛ WhatsApp jí, a vɛ̌ dó adi. È ko mɔ nǔ e nyí nǔwlánwlán towe lɛ́ɛ xóxó, bɔ fí è nǎ gbɔn nú we xláxláxláxlá, bó byɔ́ mɛ nú we, bó lɛ́ jɔ́ nǔ abǐ bó sɔ́ alɔ dó gǔdo nú we ɔ́, è ko ɖe afɔ énɛ́ tlóló dɛ̌ɛn wǔ. Hǔn ayi ní ɖo te ɖésú titewungbe ɖ'é jí. Hǔn wɛndómɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nyɔ́ bɔ è nɔ zán, lo ɔ́ zinzán hwenu ɔ́, è hɛn ayi kpá, é má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, é nɔ nyí nǔ ɖé lo nɔ fyán mɛ ɖésú titewungbe. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná yi lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan sín ali nu mi. Mǐ ko ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ sín sɔ ɖɔ Benɛ́ví nyɔ̌nu agǒjí e ma ko ɖó xwe 20 ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, yě dɛɛ ɔ́, yě xo bɔ̌lu ɖé bó tɔ́n ta káká bó xweyǐgbe gbɛ ɔ́ tɔn sín tɛnmɛ. Awǎjijɛ xomɛhun é wɛ Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yě tɔ́n bó yi kpé yě sín Hillacondji, Kómɛ, Glexwé káká wá gblogblotɛn Amazone tɔn lɛ́ɛ. Mi kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ, mi ná mɔ ɖɔ lé awǎjijɛ, nǔxixo, asyá Benɛ́ to ɔ́ tɔn sín avɔ e ɖo mimi wɛ, mɛ e hɛn folówa alɔ mɛ é, mɛ e hɛn avɔví alɔ mɛ é, mɛ e hɛn alɔnulókan bó ɖo nǔ lɛ́ɛ yí wɛ é, yě tɔ awu yětɔn, mɛ e bló awu tlɛ́ dó agbo kɔ bó dó é, è wlán nǔ d'é jí, mǐ Benɛ́ví lɛ́ɛ mǐ wɛ ɖu ɖ'é jí. Awǎjijɛ, nǔkiko ɖésú titewungbe wɛ nyí mɛ. Lě e mi ɖo mimɔ gbɔn wɛ é ɔ́, mɛɖé jǎ wá mɛɖé tɔn ǎ, bɔ é zɔ́n lɔ káká bɔ yě nyɔ̌nu agǒjí e ɖu ɖ'é jí bó wá lɛ́ɛ é ɔ́, xomɛ hun yě ɖésú. Ɖuɖéjí tɛ́ yě ká ɖó? Mi ná tunwun ɖɔ lé ɖě tíin bɔ é nyí tejɛmɛ tɔn bɔ è nɔ xo bɔ è tɔ́n ta è nɔ yi gbɛ ɔ́ bǐ xwíí tɔn, bɔ yědɛɛ sín ahwan mɛ ɔ́, é nyí U20, yě mɛ ma ɖó xwe 20 ǎ lɛ́ɛ bó ka nyí nyɔ̌nu lɛ́ɛ é ɔ́, Pologne wɛ yě xwe xwe ɔ́ xwe ɖo zǒsun e mɛ mǐ ná byɔ́ ɖo dɔ̌n é sín azǎn tɔn 5gɔ́ sɔ́ ká sɔ́ yi jɛ 27gɔ́ ɔ́ gbe, dɔ̌n é wɛ yě nyɔ̌nu lɛ́ɛ yě ná yi xo ɖe. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín dodó mɛ ɔ́, yě yi bó xo kpódó Côte d'Ivoire kpó ɔ́, 1-1, 4 é wɛ yě nyɔ̌nu lɛ́ɛ yě mli dó ɖɔ mɛ, nú mɛ ɖě lɛ́ɛ 1 wɛ sú ɖ'é mɛ. Bɔ mǐ kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé wá kpé yě. Romance, vǐ ná kpɔ́n ná é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ɖɔ è ɖo linlin mɔ̌hunkɔtɔn ɖó wɛ, Benɛ́ to mǐtɔn fí ma tá zogbɛ́n dó lɔ̌nyijǐ fɔnkan mǐtɔn wú din ɔ́, é ko lin, ɖo tají ɔ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé. Nǔ ka nyí lolo dlɔ̌ ɖé wɛ bɔ è nɔ kú, din ɔ́ dlɔ̌ wá aɖi mɛ, é wá cicɛ mɛ ɖé jí bɔ hwe tɔn nu sú ɔ́, yě ná yi Pologne ɔ́ bó ná yi xo bɔ̌lu ɖo dɔ̌n, yě ka jɛ dɔ̌n yě ná lɛ́ xo ɖésú titewungbe. Yě nyɔ̌nuví e mɔ mi ɖe bɔ yě ɖo agaga we ɖú wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ e xo bɔ̌lu lɛ́ɛ nɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yě víví nú yě ɖésú titewungbe ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yě tɔ́n bó wá kpé yě, hɔnnyitɔ́ Benoît Dato wɛ a, mɛ e lɛ́ dó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, gɔ́ nú e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu afɔsɔ́xo súnnu abǐ nyɔ̌nu tɔn wú tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ wá fínɛ́. Benɛ́ví lɛ́ɛ sukpɔ́ ɖésú, dɔ̌nkpɛ́vú, ɖyɔ̌vǐ, bó wá kpé yě bɔ xomɛhunhun ɖésú wɛ tíin. Charles Titi Guetty, éyɛ́ ɔ́ Ligue Atlantique Foot sín nukɔntɔ́ wɛ, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, xomɛhunhun ɖésú wɛ nyí, è kún tɛ ɖó nukún tɔn lɔ bɔ yě nyí ɖuɖéjínɔ ɖé jí, bɔ ɖuɖéjí énɛ́ e ɖó é ɔ́, é ná nɔ ayǐ tɛgbɛ gbe bɔ vǐ lɛ́ɛ ɔ́ lé è sɔgbe ɔ́, hǔn è gbɔ dó nú yě nyɔ́ hú ɖé jí. Victor Lawin, éyɛ́ nyí gǎn nú OBSSU, é tínmɛ kpo ɖɔ jí lé é nyɔ́ ɖésú titewungbe, bɔ bɔ̌lu afɔsɔ́xo e nɔ sɔ́ ɖó te ɖo wěmaxɔmɛ dokɔ tɔn, linsinmɛ tɔn, kplɔ́nyijǐ alavɔ tɔn bo nɔ xo lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖésú wɛ ɖésú. Ée è ka bló káká din ɔ́, sinkɔn tɔn è ma mɔ a jí, é jɛ sínsɛ́n tɔn ná jí. Ɖɔ yě ɖyɔ̌vǐ énɛ́ lɛ́ɛ e yi xo bɔ̌lu ká ɖu ɖ'é jí din é ɔ́, yě yi 20 mɔ̌, 14 ka ɖ'é mɛ, bɔ è cyán yě gbɔn wěmaxɔmɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖé jí, è ma mɔ a jí. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e Patrice Talon xo hun tɔn, bó sɔ́ nǔ e sixú sɔ́ ɖó te, bɔ hɔnnyitɔ́gbasá Benoît Dato tɔn mɔ, bó sixú wa azɔ̌ dó ɖagbe jí, bó to nǔ ɖagbe ɔ́, sinkɔn ɖagbe tɔn é ɔ́, è ma mɔ ɖɔ lé sínsɛ́n tɔn lɛ́ɛ ɖíe wá kplɛlɛ din a jí, é nyɔ́ ɖésú titewungbe. Yě ji asyá han Benɛ́ to ɔ́ tɔn ɖo fínɛ́ ɖó xomɛ hun yě ɖésú titewungbe, bɔ mɛ e kún vǎn é wɛ a, mɛ e ɖú we é wɛ a, mɛ e mi asyá sín avɔ é wɛ a, mɛ e nɔ fínɛ́ bó xo nǔ bó ɖú we lɛ́ɛ é ɔ́, yě sukpɔ́ ɖésú titewungbe. Hǔn nɔ ya agǒjí Amazone sín asá mɛ ɔ́, lě e xomɛ hun yě gbɔn é ɔ́, yě wá ɖe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn xlɛ́ toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ é hun xomɛ nú émí ɖésú titewungbe. Charles Titi Guetty lɛ́ lɛ́kɔ wá tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, éo, adohu ɖé kún ka fínɛ́ mɛ, yě jɛ Pologne ɔ́ dɔ̌n, yě ná xo bɔ̌lu ɖé jí, ɖɔ nǔgbó wɛ, ɖɔ to ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ sín nyǐkɔ kɛ́ɖɛ́ è nɔ se, è nɔ se Ghana, Nigeria, awlin to ɔ́ nɛ́, è nɔ se Tanzanie, se to ɖaxó ɖaxó ɖěvo lɛ́ɛ, din asyátín Benɛ́ to ɔ́ tɔn lɔ ná yi jǐ ɖo hǎ jí kpódó to ɖaxó ɖaxó énɛ́ lɛ́ɛ è nɔ se ɔ́ kpó ɖé jí. Mi ná tɛ ɖɔ lɔ xomɛhun awǎjijɛ ɖésú wɛ nyí, ɖó è yi kpɔ́n sɛ́ dó ɔ́, Benɛ́ to ɔ́ wɛ nyí to e nɔ dó yovógbe bó nyí to nukɔntɔn, bɔ nǔwiwa élɔ́ e nyí 12gɔ́ bɔ è ja bló ɖo Pologne bó nyí nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé tɔn ɔ́, é xweyǐgbe do tɔn ɖé jí. Hǔn adǎn ma cí ó, é wɛ è nǎ ɖɔ nú yě nyɔ̌nuví lɛ́ɛ bó ɖɔ lé yě gbɛ kan d'é nu mɔ̌ din ɔ́, ado má hu yě ó mɛ. Yě yi jɛ dɔ̌n ɔ́, mɛ e kpó yě kpó ná kpé lɛ́ɛ ɔ́, lé émí ɖeji bó ka ganjɛ́ ɖɔ lé è nǎ xo yě kpɛ́ɖɛ́kpɛ́ɖɛ́, bɔ ajɔ e è ma ɖó nukún ǎ é ɔ́, é wɛ è nǎ lɛ́ hɛn sín Pologne ɔ́ dɔ̌n lobo hɛn wá Benɛ́ sín ayǐkúngban jí fí bɔ asyá Benɛ́ to ɔ́ tɔn ɖo bɔ̌lu afɔsɔ́xo sín ali ná yi nukɔn. Yě sukpɔ́, kɛkɛ́nɔ wɛ a, mɔ̌tonɔ wɛ a, éo, yě ɖi sa ɖésú titewungbe xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé é nɔ, Coupe du monde Pologne énɛ́ ɔ́ xó ɖɔ é jɛ́n ɖe bɔ é nyí gbɛ ɔ́ tɔn, yě xwe do tɔn nu ɔ́, nǔkiko awǎjijɛ wɛ mɛ. Hǔn yě nɔ fínɛ́ bó bló énɛ́ ɔ́, mǐ yi do tɔn nu bó se ɔ́, mi ná hwe se alě do wɛ zɔ́n mǐ ɖó gbe tɔn nú mi énɛ́. Énɛ́ ɔ́ jí é wɛ mǐ ka tɛ ná nɔ te dó nú mi lɔ mɛ, nǔ e jɛ ɖo to bó ka nyí fɔngbe bó jɛ mǐ sí hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Sɔ nyɔ̌nuzángbe ɔ́, mi ma tunwun tɔn jí lé xwegbe wɛ a, Aklúnɔ Jezu Klísu ná yi jǐxwé, è sɔ́ kɛ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Hǔn nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ ɖó fɔngbe mi lɛ́ ɖu le tɔn ɔ́, é yi axɔ́súzángbe, se a?